Oo, an abedo Bosco Odongo Bodyguard, ame abedo won kom NRM me Lira City. Daŋ pwod atye abedo abeda i kom, pe acuŋ acuŋa. Naka ikwanyo nino ame movement oyiko yera okene, jo te keto ŋat okene i kom, an ate handing over jami me opici me movement ame tye tura i opicina. Ci tam ka ŋoŋogi atye kede. Ento tinni-ni odiko, cako cawa 10 me dyewor, anwoŋo cim i bot movement arururu. Naka jo okene a pe obedo NRM tye agoya cim, ame tye i NUP, tye i UPC, tye i NRM, mene daŋ patigi pe, jo tye agoya cim. Kun cim a gin otye ogoya, gin onwoŋo tye akoba ni, "Mister Chairman, ame daŋ doŋ wan oŋeo owori, onwoŋo ni tammi tam me ryeko." Wan dok otye oneno i social media, ka ni Laŋo onotte, ka ni Laŋo kodi affairgi, ka ni city kodi ŋogi kano. Forum apol ata. Jo doŋ tye oket kede i wi yamo ni an Odongo Bodyguard en. I diko-ni en a wun itye i lok keda wun oco amut, an atye i Kampala, wan kede Gole Lawrence. Otye i meeting me ryemo NRM okene, wek pe cuŋ i yera me yi pati. Ame aneno akwano i waŋa, ate neno gin okobo ni an atye wan i Gole, atye apuŋo, oneno kite me puŋo Geoffrey Etwop, otye ojula kare daŋ i kora nono, kodi kacokke me mito lweny i kom movement. Gini te weka twon banya tutwal, omio an atamo ni wun ibin bota, wun oco amut me Laŋo. Wek wun ibin ineno koma ni an atye, pe awoto kannoro i odiko-ni. Daŋ ate mokkiwu ni an pe abedo i meeting kede ŋattoro me lweny i kom ŋattoro. Pien aniaŋ kwo me wi lobo kan atut aber. Ate ŋeyo ni wi lobo mito lwak. Bedo i wi lobo kan mito lwak. Konya kede ŋo me lweny i kom owotena me movement a rik abedo kedgi con, daŋ pwod atye amedde bedo kedgi? Akonya kede ŋo me lweny i kom jo me omegona me UPC a rik abedo kedgi, kede NUP pi pal okene ca? Pien an abedo i dye town kan, abedo i jo apol, daŋ atamo ni abedo aber. Omio daŋ jo mara. Jo tye abedo penya, owotena ca, gin pwod tye atamo ni cunya nyo alokere bo, a te cuŋ i cuŋ me i NRM abino-ni, owotena me i movement tye abedo goya gini cim. But an atamo ni jo myero pwonye me winyo kop icel, kit a dano aryek loko kede. Pien dano ka miŋ, en akobo kop i diko, ca 7 nwoŋo dok tye akobo gin apat, ca 10 dok okobo gin apat. Mujee moro me Kamdini olwoŋo ni Opio Okor, kobo ni dano amiŋ ya i diko te opyelo, ka odwogo i pyelo te timo gin apat, dok owoto olao otimo gin apat. Mano dano amiŋ en atimere kit-tu. Ento an Odongo Bodyguard, an abedo lon aryek, ame obedo amok tam. An abino akobo kop me weko wi byena weo i mwaka 2021, 2021. Apwod kwir okato akata. Apwod kwir okato akata. Daŋ onwoŋo atye agure kede owotena pigi tek daŋ apol ata. Tura nwoŋo ayik atinna ame oto. Ate kobbigi rac a politik kede ber a politik. Ate daŋ miyogi doŋ niaŋ ŋo omio an atamo ni koŋ awe. Pien ni an aŋio daŋ i waŋ me cuny, pe i waŋ a nene i oko ame oredde ni en me moyo ka cem mere, pe aneno i kodi waŋo, aneno i waŋ me i cuny. Ni wibye me abino me 26-li, ja wanne iye, daŋ arwenyo kwo. Dok pwod amedde kobbiwu ni aneno i waŋ me cuny, pe i waŋ oredde me moyo cem-mi. Ni wibye me 26-li, ja wanne iye, daŋ arwenyo kwo. Daŋ akato me Lira City kan, kwo arweny akato acel oko. Kwo arweny kan akato kwo acel oko. Pien ni jo tye atuko wibye me itino itino, me idwedde. Daŋ pe wibye a yam oborogi otuko i 62-ni, en otye atuko kan. Man kom me idwedde moro keken. Ŋo omio iweko wibye? En apenyi enno. Latin, in ibedo atin aryek oko. In ibedo atin aryek oko. So, gin omio aweko wibye, nwoŋo aneno atye akobbi ni, i 21 i kare ame an arwenyo atinna ame oto, atwo atin ca mwaka 3. Atin ame onwoŋo tye kede heart problem. Te nwoŋe ni atin ca pe doŋ oromo yaŋe i Uganda kan. Amito lobo oko. Pe tye dog opic a movementoro i Kampala an akwia. Cak i me Ayuweri, an aŋeo ducu. Ka atuno i opic aruma te mulo amula, pe ama adwoŋ, imat konya wunu ba. Jo cwalo ka toka koni ko in iwot agoyi cim. Ka an akato ame pwod atye i dog gate amaca, nwoŋo dano oelo koti mere nyo gomci mere tye agito nyere i te kottere nyo i te gomci, man doŋ omako Odongo Bodyguard, en yero wakere ni pe iworo jo. So, te miya aŋeyo woko ni politik kara rac. Daŋ pwod amedde kobbi lwak ni politik obedo tuko arac. Ame ka ituko nyo itye iye, bed idiro. Me namba 1, ka ibedo i wi bye, nen dano ka pire tek kato ginnoro ducu. So, man odok i apenyi ni, an acako nwoŋo waŋ ic i kare-naca i wi bye, en te miyo atamo ni aya oko. Pien ka gin aber, in inwoŋo ni ber piri, ka itimo, myero inwoŋ adwogi mere. Myero inwoŋ adwogi mere. So, omegona kede amegena, an ate lolle kede atinna ni i terona i lobo amuno. Kit owoto kede daŋ, an en aŋeo kede Obaŋa. So, wan jo olarre, wan okobo to ni, pe olwoŋo to ni gum arac. Because to pe obedo me adano, obedo me Obaŋa. Daŋ ŋat a neko jo obedo Obaŋa. Daŋ abino aniaŋ ni Obaŋa neko ka ŋat a kite ber. Tek inen yin pwod itye idoŋ i te lobo kan, pwod itye i wiwira, mano Obaŋa neno ni yin kiti rac. Pwod pe iromo bedo i polo, pe myero ineki. Yin koŋ itye ityama mano ka kwoni romo yikere, te yikere, ka doŋ iyikere, a Obaŋa te omi. So, ŋat a kite ber en Obaŋa neko. So, ka doŋ ineno Obaŋa oneko ŋat a kite rac, ito to me lewic ame nwoŋo mani omwono tye awaŋo i mac, te dako atala dwoŋ, onyo ŋo i kano. So, mano dano kite rac Obaŋa neko, ito kitu. Ento ŋat a kite ber, Obaŋa omo mot, te wot dako i polo bote. So, an doŋ i kare ame atinni oto oko i lobo oko, kite me dwogona doŋ odoko tek. En kit movement aneno kobbi ni adoŋo. Winy lemona ni aber, nyo koppa ni aber, ni movement adoŋo. Pe itino atino ba. Pe movement i piny i payo kanni. An doŋ ate niaŋ oko ni gin tye agito nyere i te kottigi. An daŋ ate kobo Obaŋa ni, "Yin ene doŋ itimo ginni, pien yin ene iomo loŋi daŋ i kan abor, an pe doŋ atwero ginni." Oloo ominna akobbiwu ni gin Obaŋa otio i kwona ca, te yeco waŋa, waŋ ame onwoŋo tye me miŋo ca, te yeco oko i pyac. Ate doŋ kede waŋ me cuny me neno jami abeco. Doŋ i waŋ me cuny ame aneno kede jami abeco doŋ. Omio ate cako ŋeo ni dano pire tek i wi lobo kan. Ate neno jo me NUP ka tuno bota, ma wa Moses-gi, ame obino tye akumo keda, nwoŋo dano obino i coin, i cente mere i coin man 100, 100, ate kobo ominna, abikumo kedi. Abikumo kedi, yin giri, yare itye i loc, i movement, ikube ni jo daŋ pwodo wa, wan pe onwoŋo cawa me donyo i loc, ento akoli coin me 100. An agamo aketo piny. Aneno dano me FDC ka Okello. An amano, ate neno UPC obino, ate neno movement atino ni, doŋ arururu i waŋa gini. Ate nenogi. So, cunya te bedo ayom i kom lwak obino ca. Daŋ gin lwak ca ni ote konya. En adoŋo ca kono. Moyo gum tye i te kottigi, jo tye agito nyer i te gum ci, jo tye anyero. Man doŋ omako bodyguard i teŋe kunnu. So, te miyo agurina doŋ an atye kede can tye i kom jo atino. Daŋ Baibul te kobo ni, dano atidi i nyime en Obaŋa pire tek twatwal, pien yikere. So, cak i kare-no doŋ otuno kede i can-ni, an doŋ ate weo oko i wi bye. Pien onwoŋo aneno raccere doŋ oko. Te medde kede waŋ me cuny ame aneno, i yera me 2026 abino-ni, ame aneno oko ni ja tuko itino itino te wano kwo, yare gin no, wek doŋ an abed teŋe. So, aman doŋ yin ka ineno cadennere, ame daŋ pwod apwoda-ni, an a doŋ aweko oko, pe daŋ akobo kop i wi bye, ka arwatte dano akobbe ka kop i Baibul. Awor ma onwoŋo atye arwatte kede ŋattoro adidit obino bota, ame tye i opici moro, onwoŋo atye akobbe ni, "Wunen Danieli, wunen Danieli, cura 12 ceŋ 1 dok kede piny." Amito kobo, ka yin itye i opici, jo ame tye i opici, jo ame nwoŋo omii iwoto i opici tye. Kare dok bino romo me ka yin pe iŋeo bedo jo ni, jo nwoŋo dwoggo yin oko piny. Mano Daniel ba? Wun ni ka an atye akobbiwu kop Obaŋa kit ite bedo ame daŋ pe iniaŋ wunu. Daniel 12, 1 dwogo kede piny. So, omio an doŋ ate weo gira oko. Doŋ an aman, an gira awoto radiona aryo, an ate keto paco tura. Ate bedo winyo kop me top wic kede miŋo a jo alaro. An ate kobo, en kop a yen Obaŋa okobo aja, en eno. Wek gi doŋ gin olweny oto, pien gin omiŋ. So, an apwoyo. So, yin iwinyo ni cokere ca obedo kwene? Kede itamo ni ŋo omio jo okobo ni yin ibedo iye? An atamo ni ŋo omio jo okobo ni abedo iye? Mano nwoŋo akwia piny, en kodi amiŋo nene atye akobo ca, en eno. Ento an pe aŋeo kwene acokere nwoŋo obedo iye, dok pe abedo iye. Pe abedo iye, dok pe aŋeo kwene obedo iye. Dok onwoŋo pe daŋ amito bedo iye. Nyo jo tamo ni yin icwako ŋattoro bo ame, ento kadi kono ikobo ni ipe i wi bye, nyo jo neno ba icwako ŋattoro, nyo tye ŋattoro a yin icwako dok? Iŋeo kwiya piny ame tye onen oko i Uganda kede i Lango, omio jo tye aneno tic Obaŋa dok ba bedo jo agoro, ame moo ka gi acama. Tye neno kene ame daŋ nuti, tye kala kola mere i ŋute, obol aŋin, tye bed i lyam lyam i kora wi bye. So, omio doŋ oneno kop i tic Obaŋa dok ba gin a konye pe. But an akobbiwu ni an ape i kor ŋattoro. Okay. Apwoyo. Apwoyo. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.